Jawrmuiq dzaqsar dovma yuf-or. Iqnan ngeur-anr de laer ngeur nar, aqduimaf ja dzaq le heu garma ja manr de. Ngaq duimaf laf-eu jawrle tsawrzaq ja dza dzaeq dovlar-anr de laer ngeur nar-aq, hawqgaq bav-ir nae lavtsaq-aer nya-anr laf yuf-or. Ghaenya-aq, aqduimaf loflaf tsawrzaq caerpuir dzaq nar-aq, hawqgaq bav-ir nae lavmuiq tsaq-aer geuf nya ngar. Caerpuir dzaq daef-aer nar, hawqgaq bav-ir nae lavmuiq-anr jeq heumyav ya le. Nyirkanr gardzaq ngeur, mrdzaq khawfdawr ngeur, teu lavbaq ni nar-aq, gorma pae-anr baq le. Taerghae nae zaqduq nae lavbaq ni nar-aq, gorma nya-anr baq le. Aqyuif ja maeq-aer nae mir narhaq lafsher tiq laf, aqtae mirtsaq arpoeq caerpuir dzaq ghae nae aqgeu hmq ler laer ja muiq le laer. Mirtsaq sawqghaq janr le nawr ghae nae ngar, gorma pae maqmuiq maqdzaq jeq dovlar-anr laer, mirtsaq mirkaq gar garma le mirkaq kaqpav le maeq-aer, mirtsaq pirtsanr kaqpav le maeq-aer, nyarkmr mr le kaqpav le maeq-aer, mirtsaq pirtsanr lavpav le sawqghaq janr le maeq-aer, nyirkanr tsov le maeq-aer, arpaf arpawr-euq shar ka le maeq-aer, taerghae nae miqdzaq le faefae le heughaq le maeq-aer, nyirkanr tsov le miqdzaq-awr zeur nae miqtsov tawq le maeq-aer. Taer ngeur nar-aq, taer-aq mirkaq le gardzaq heu ja puir dzaq le tiq ghaq durni mrdzaq khawfdawr le maqtsaf-aer nyani ja puir dzaq le teu le gardzaq nymr-aq aqyuif ja nae tiq laf parbi narhaq lafsher yuf-aq. Aqduimaf ja puir dzaq nae lavmuiq lavsar naeq-aq le aqgeu jmq-a. Naeq bar ngar-aq maqngeur nar-aq aqsurghaq-anr pu-aer ja puir dzaq jeq dovlar de laer ngeur nar-aq, cawq naeq bar nae jawrmuiq nae aqcawq yawhuiq yawma duq nae taef puir taq nae jawr hu-aq nae davlar nae aqmuiq lavsar naeq le. Taer ngeur de laer ngeur nar-aq, hawkam yurtirta juq har yaer par-aer, taerghae nae ngeur ni nar-aq, aqduimaf pu-aer ja dzaq jeq dovlar de ngeur nar-aq, aqduimaf pu hawcaw juq ngeur, hawkam kawv kav juq ngeur, hawkam siqnam taqnam nuisaq kam juq ngeur, hawkam yurtirta muiq juq ngeur, teujuq-aer naeq-aer nae aqmuiq ja sar naeq-anr. Aqduimaf pu-aer ja dzaq jeq dovlar-anr de laer ngeur nar-aq, meuq jawrjmq aqgeu ghaq-aer mir lavsar lar-eu laer aqduimaf pu jawrjmq-aer-anr bi tser le. Teugar nae par ngeur-anr de laer ngeur nar-aq, aqduimaf pu ja dzaq jeq javlar-anr de laer ngeur nar-aq, yawqghaq pu nae lavsar manr laer ghae-anr de ngeur nar-aq, aqjeq aqgeu hmq aqjaer ghae lanr. Aqsurghaq ngar laer aqduimaf pu lavmuiq muiq lavsar mawf le. Khoerjmq gaer sawqghaq janr nae maeqshaq-aer nae ngaq jeq garkawv-anr ja le. Tiq ngeur nar-aq, aqyawfmaf ir nae shar taq-ir. Nyiq sawqghaq bov nae shar taq-aer le. Smr sawqghaq janr nae bawq taq le. Oeq daqlaeq taq le. Ngaq gardzaq garkawv-anr daqlaeq taq le. Dzaq jeq dovlar de laer nar-aq, lavmuiq lavsar jeq ngaq garkawv-anr ja le. Tiq ngeur nar-aq, kawv pov smr dzaq muiq lavsar jeq. Nyiq gardzaq jeq miqgeuf mawf nya laer aerdov le. Smr aqcawq gardzaq gardzer yuf-aer juq khoerjmq-aer mir aerdov-iq. Oeq uqshar jir lof tiq ghaq dur ghae nae maeq le. Ngaq ja saq paw-anr ni nar-aq, kawv pov smr pi le. Aqduimaf ja teugar teu ngaq jeq garkawv-anr lawq ja le teu aqduimaf lavmuiq lavsar le gardzaq aqduimaf pu nae lavmuiq lavsar le. Taer hawq ni ma-aq, aqduimaf pu nae lavmuiq lavsar gaer khoerjmq yawkhav khaer ja puir dzaq caer puir dzaq-anr de laer ngeur nar-aq, aqkar garpov janr par manr laer heu laer baer nya-anr laq. Maqngeur nar-aq, aqkar siqnan ja par manr laer baer nya-anr laq. Ghaqmir-anr taer hawq ni aqduimaf pu nae ja tsaq manr laer ja laq. Maqja tsaq nya ghae nae baer laf. Heumyav garkawv-anr ja le. Tiq aqyawfmaf ja puir dzaq yawcawq juq ghofkar haq. Nyiq aqyawfmaf ja puir dzaq khoer nyiq paq ja tsaq-anr nae aqkar garpov ja par manr laer aer par lanq. Smr aqjeq jaeq laer awqyaer ma ma, urcuf nuiq jaeq laer ma paw, mir byav byav teugar nae maqjanr nya baer lanq. Khoergar nae-aq, aqduimaf janr saq-ar nae jir-anr de laer ngeur nar-aq, khoergar nae ngeur nar-aq, aqduimaf aqjaer par ghae janr le ngeur-anr. Dzaq dzaeq dovlar nae pu nae lavtsaq nar-aq, heumyav dzaeq-aer garkawv-anr ja le. Tiq aqgeu paq laf purzaq heu tiq ghaq maqyuf-ar nae maqja nya. Nyiq uqshar jir lof tiq ghaq dur ja le. Smr aqjeq dzaq hawq maqja tsaq nya le. Oeq sawqghaq bov-ar nae ja le khoerpaq maqja tsaq nya. Ngaq tsawrhaq khoerpaq shirkav jir nae tiq ghaq maqjawr nae maqja nya. Nawr aer teu har tsaq mir-a. Taer hawq aqsurghaq jeq par siqnya mawf nya laer smq-aer narhaq khawf ghaq mae.